Plòigh le Paidhtean le Jeremy Strong. Tha seo airson a h-uile duine aig a bheil piuthar nas sine. Neo bràthair. Clàr-innse. Aon. Nathair a' tighinn a dh'fhuireach. Dhà. Ò mo chreach! Trì. Cuileagan, seillean agus fiaclan fuadain. Ceithir. Muncaidh san trannsa. Còig. Gille neònach. Sia. Nochd an nathair mu dheireadh thall. Seachd. Agus mu dheireadh? Caibideil 1. Nathair a' tighinn a dh'fhuireach. Bhrùth Ailig a shròn teann ri glainne na tanca. Chan e nathair uabhasach mòr a th' ann, thuirt e ri a charaid Iain. Dhùin Iain a shùilean. Tha mi ag innse dhut gu bheil i còrr is meatair a dh'fhaid. Bha dùil agamsa gun robh paidhtean uabhasach mòr. Chan eil nuair a tha iad òg, thuirt Iain. Chan eil an tè seo ach òg fhathast. Ghnog Ailig air a' ghlainne, ach cha do ghluais an nathair. Dè bhios i ag ithe? Cha leig thusa a leas biadh a thoirt dhi, fhreagair Iain. Chan eil sinn ach a' falbh airson seachdain còmhla ri Granny. Cha bhi feum aice air biadh airson làithean. Dh'ith i radan gu a suipear a-raoir. Yeah! ars Ailig. Dè bha thu a' smaoineachadh gu bheil paidhtean ag ithe? Uachdar reòthte? Thug Iain am mullach far an tanca. Thog e a-mach am paidhtean. Bha i aige na uchd. Tha i cho sleamhainn, thuirt Ailig. Na bi cho gòrach. Chan eil nathraichean ach a' coimhead sleamhainn. 'S e 's gu bheil craiceann gleansach aca as adhbhar dhan a sin. Aidh, thuirt Ailig. Aidh, siuthad, cùm grèim oirre. Chuir Iain am paidhtean ann an uchd Ailig. Cha mhòr nach do leig e às i. Sheas e an sin agus shuain i i fhèin mu a ghàirdean. Is toil leatha a bhith air a slìobadh, thuirt Iain. Coimheadaidh tusa às a dèidh fhad 's a tha mi air falbh, nach coimhead? Cha leig thu a leas fiù 's a toirt às an tanca mura bheil thu ag iarraidh. Ach ma tha an t-eagal ort. Dh'fhairich Ailig ceann cruaidh a' phaidhtein a' putadh suas fo a smiogaid. Ghluais a ceann suas gu a ghruaidh. Chuir i a-mach a teanga. Dh'fhairich Ailig cnap na amhaich. Chan eil an t-eagal orm, thuirt e. Tha sin ceart gu leòr, ma-thà, thuirt Iain. Tha i gu math measail ort. Bidh i a' cur a teanga nam chluais cuideachd, ach ma thòisicheas i ag imleachadh d' aghaidh, na gluais. Dè? Dìreach a' tarraing asad, thuirt Iain. Taing airson tabhann coimhead às a dèidh. Chì mi thu ann an seachdain. Ta-ta! Aidh, okay, ta-ra! Goirid às dèidh sin, dh'fhalbh Iain. Cha robh ann a-nis ach Ailig agus am paidhtean. Cha robh nathair gu feum sam bith mar pheata. Cha robh i ach na sìneadh an siud san tanca. Tha fios gun robh rudeigin ann a dh'fhaodadh Ailig a dhèanamh leatha, ach dè? Caibideil 2. Ò, mo chreach! A bheil thu gu bhith deiseil? Bha Emma, piuthar Ailig, a' gnogadh gu cruaidh air doras an t-seòmair-ionnlaid. B' e latha na Sàbaid a bh' ann, agus bha Emma ga dèanamh fhèin deiseil airson a bràmair fhaicinn. Sheas i air taobh a-muigh an dorais le shampoo agus siabann agus stuth airson cop a dhèanamh san amar. Bha dath lipean agus maise-sùil aice cuideachd. Nach greas thu ort! Tha thu air a bhith a-staigh an sin airson uair a thìde, bidh Robin an seo an ceartuair. Tha mi air a' phana, thuirt Iain. Chan urrainn dhut cabhag a chur air sin. Chaidh Emma a-rithist dhan rùm ann an stùirc. Rinn Ailig gàire. Cha robh e na shuidhe air a' phana idir. Bha e na sheasamh san amar a' suaineadh a' phaidhtein mun cuairt pìob an frasair. Thàinig Ailig a-mach às an amar. Shlaod e an cùrtair airson nach fhaiceadh daoine an nathair. Shìos an staidhre, chuala e bing bong aig an doras aghaidh. Thill Emma sa bhad, is i a' bualadh air an doras. Leig a-steach mi! dh'èigh i. Tha Robin an seo! Tha mi fadalach! Cha do nigh mi m' fhalt fhathast! Leig Ailig leis an uisge ruith sa phana agus dh'fhosgail e an doras. Thusa a-nis, thuirt e. Phut Emma e a-mach às an rathad, bha an fhearg oirre. Marbhaidh mi thu! dh'èigh i. Mo chreach, a-rithist? fhreagair Ailig le gàire. Ha ha, thuirt Emma. Dhùin i an doras le brag agus ghlas i e. Chaidh Ailig dhan t-seòmar aige fhèin agus shuidh e air an leabaidh. Thòisich e air cunntadh. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia. Ah! Ah! Dh'fheuch Emma ri doras an t-seòmair-ionnlaid fhosgladh ann an cabhaig. Ruith i a-mach gun chàil oirre ach searbhadair. Nathair! dh'èigh i. "Tha nathair san fhrasair!" Ruith Emma sìos an staidhre agus a-steach dhan rùm-suidhe. Choimhead a pàrantan oirre le iongnadh. Choimhead Rob oirre le mòr-iongnadh. "Wow!" thuirt Rob, a shùilean cho mòr ri truinnsearan. "Dreasa bhrèagha!" "Tha nathair san fhrasair!" dh'èigh Emma. "A bheil duine a' dol gam chuideachadh?" Choimhead pàrantan Alec bho Emma gu Rob agus a-rithist gu Emma. Bha iad a' feitheamh, feuch dè thachradh. Ghluais Rob gu doras an rùm-suidhe. Bha aodann air fàs dearg. Chrom e a cheann, bha e a' smaoineachadh. "'S e nathair a thuirt thu, nach e?" dh'fhaighnich e. "Bha i a' siosarnaich rium bho mhullach an fhrasair," ars Emma. "Siuthad, thalla agus beir oirre!" "Suarach cho math 's a tha mi le nathairean," ars Rob. Phasg Emma a gàirdeanan. Choimhead i gu geur air Rob. "Tha an t-eagal ort!" dh'èigh i. "Chan eil, chan eil," ars Rob. "'S e dìreach gu bheil iad cho sleamhainn, chan urrainn dhomh grèim a chumail orra." Bha gàire air aodann athair Alec. Chaidh e suas an staidhre. "Thalla agus cuir ort aodach, Emma. Chan eil ann ach paidhtean Iain. Tha Alec a' coimhead às a dèidh fhad 's a tha Iain aig a sheanmhair, nach robh fhios agad?" "Chan eil duine ag innse sìon dhomh." Chuir a màthair làmh mun cuairt oirre. "Feumaidh gun do leig Alec i a-mach gun fhiosta. Thuirt sinn ris dèanamh cinnteach gum fuirich i san tanca." "Marbhaidh mi e!" dh'èigh Emma. Choimhead Rob air Emma. "Tha thu snog san t-searbhadair sin," thuirt e. "O, bi sàmhach!" thuirt Emma. "Ceart," thuirt Rob, is choimhead e air an làr. Cha tuirt duine smid. Dh'èigh athair Alec bho bhàrr na staidhre. "Tha a h-uile càil ceart gu leòr. Tha an nathair air ais san tanca." Sheas e aig mullach na staidhre. "Tha Alec ag ràdh gun d' fhuair i a-mach air dòigh air choreigin." Chaidh Emma a-rithist dhan t-seòmar-ionnlaid agus dhùin i an doras. Na rùm, chuir Alec a cheann fon chluasag. Abair spòrs! Dè b' urrainn dha dhèanamh a-nis? Caibideil a trì. Cuileagan, seillean agus fiaclan fuadain. Bha aig Alec ri dhol dhan sgoil madainn Diluain. Bha uiread de spòrs air a bhith aige Là na Sàbaid 's gun do rinn e suas inntinn an nathair a thoirt leis dhan sgoil. Bha i fhathast na cadal nuair a chuir e i am broinn a bhaga-sgoile. Bhiodh a charaidean a' smaoineachadh gur e rud sgoinneil a bh' ann nuair a thigeadh e dhan sgoil le paidhtean. Bha an tidsear, a' Bh-uas Mhurach, an-còmhnaidh ag ràdh riutha rudan inntinneach a thoirt a-steach. An t-seachdain sa chaidh, bha Linda air pìos amber le cuileag mharbh na bhroinn a thoirt a-steach. Thuirt Iain rithe gun robh pìos siabainn aigesan aig an taigh às an robh leòmann. Dh'fhaodadh e sin a thoirt a-steach. Thuirt Linda ri Iain gun robh e gòrach. Thuirt esan rithese gun robh ise na bu ghòraiche buileach. Bha Alec a' smaoineachadh gun robh Iain ceart. Bha Linda gòrach. Bha i brèagha, ach dh'fhaodadh i a bhith mosach. Bha i gu math nimheil uaireannan. Seach gun robh nathair aig Alec a-nis, dh'fhaodadh e eagal a beatha a chur air Linda. An uair a ràinig Alec an sgoil, bha othail a' dol air adhart. Bha cuid de na balaich air a bhith a' cluich ball-coise. Bha am ball air a' Bh-uas Mhurach a bhualadh an cùl a cinn. Thuit na fiaclan fuadain às a beul. Chaidh a' mhòr-chuid den chloinn a choimhead airson nam fiaclan. Chuir Alec a bhaga dhan rùm agus thòisich e fhèin gan lorg. "Cha robh fhios agam gun robh fiaclan fuadain aig a' Bh-uas Mhurach," thuirt e. "Chan eil fhios agadsa air càil," thuirt Linda ris. Rinn Alec drèin, ach cha tuirt e càil. Co-dhiù, bha rudeigin dìomhair am broinn a bhaga. Mu dheireadh thall, chaidh na fiaclan aig a' Bh-uas Mhurach a lorg anns a' chraobh ùbhlan. Chaidh a h-uile duine air ais dhan sgoil. Rug Alec air a bhaga agus shuidh e ri taobh Mhàrtainn. "A bheil fhios agad dè th' agam an seo?" thuirt e. "Chan eil. Dè?" "Nathair. 'S ann le Iain a tha i. Tha mi a' coimhead às a dèidh dha." Bha sùilean Mhàrtainn cho mòr ri sàsairean. "Chan eil am paidhtean aig Iain agad an sin?" "Tha. Seall." Chuir Alec a làmh sìos am broinn a bhaga. Cha robh càil an sin a bha coltach ri nathair ach stocainn ball-coise. Thug Alec a làmh a-mach às a' bhaga. Bha aodann cho geal ris an anart. "Mo chreach mhòr!" thuirt e. "Chan eil sgeul oirre." Cha b' fhada gus an robh an ceòl air feadh na fìdhle. Choimhead a' Bh-uas Mhurach orra uile. Bha fhios aice gun robh rudeigin a' tachairt, ach dè? Bha deagh fhios aice mura canadh i càil gun innseadh iad dhi co-dhiù. Bha an dàrna leth den chloinn den bheachd gun robh nathair aig Alec an àiteigin. Bha iadsan ga chreidsinn. Cha robh Linda agus a caraidean ge-tà. "Cha tug thusa paidhtean dhan sgoil," thuirt i. Thionndaidh i ri a caraidean. "Tha e dìreach a' feuchainn ri bhith bragail." "Chan eil mi!" Bha aodann Alec cho dearg ri partan. "Seall air a chluasan, tha iadsan nan teine. Sin mar a tha fhios agam gur e breugan a th' aige," thuirt i, 's i a' falbh còmhla ri a caraidean. "Càit a bheil an nathair a-nis?" dh'fhaighnich aon de charaidean Alec. Caibideil a ceithir. Muncaidh anns an talla. Thug a' Bh-uas Mhoireach air a' chloinn ann an 6B seasamh aig an doras agus chaidh iadsan sìos an talla. Nuair a shuidh iad còmhla ris a' chloinn eile, thòisich feadhainn dhiubh a' coimhead mun cuairt. Bha iad a' coimhead airson na nathrach. Thòisich Maighstir Caimbeul, an ceannard, air bruidhinn. Dè bha ceàrr air clas a 6B? Cha robh iadsan ag èisteachd. "6B? A bheil càil ceàrr?" dh'fhaighnich e. "Chan eil, a Mhaighstir Chaimbeul," fhreagair 6B. "Dè thuirt mi an-dràsta, a Cheit?" Chlisg Ceit. Choimhead a h-uile duine oirre. Thionndaidh Alec a choimhead oirre cuideachd. Aig an dearbh àm, chunnaic e rudeigin shuas gu h-àrd air a' bhalla. Chlisg Alec. Smaoinich Ceit. "Thuirt sibh madainn mhath dhuibh uile, a Mhaighstir Chaimbeul?" Thòisich a h-uile duine a' gàireachdainn. "Cha chuala thu facal a thuirt mi, a Cheit. Feumaidh tu barrachd èisteachd a dhèanamh. Seasaibh, tha sinn a' dol a sheinn na laoidh Gach nì a tha glan is bòidheach." Cha b' urrainn do dh'Alec a shùilean a thoirt far nam bàraichean balla aig ceann shìos an talla. Bha an nathair air i fhèin a shuaineadh mun cuairt air a' bhàr a b' àirde, far am b' urrainn a h-uile duine a faicinn. Theab Alec innse do Mhàrtainn, ach chan fhaodadh fios a bhith aig duine. Bha Alec iomagaineach fhad 's a bha e a' seinn. Bha e an dòchas nach fhaiceadh duine i shuas cho àrd. Is dòcha gum b' urrainn dha tilleadh agus grèim fhaighinn oirre nuair a bhiodh an talla falamh. Dh'fheuch Alec ri a shùilean a chumail far nam bàraichean balla, ach an-dràsta 's a-rithist bha aige ri coimhead an robh i fhathast ann. Bha coltas oirre gun robh i na suain chadail. Bha mar gun robh iad nan suidhe san talla ùine mhòr. Cho luath 's a bha iad air ais sa chlas, chuir Alec suas a làmh. "Tha feum agam a dhol dhan taigh-bheag," thuirt e ris a' Bh-uas Mhoireach. "A bheil thu cinnteach?" thuirt i. "Tha mi cinnteach, feumaidh mi a dhol ann." Rinn a' Bh-uas Mhoireach osna. "Siuthad ma-thà, Alec, thalla dhan taigh-bheag ma tha feum agad air." Leum Alec a-mach às an t-sèithear agus ruith e às sìos an staidhre agus a-steach dhan talla. Choimhead e suas air na bàraichean balla aig ceann shìos an talla. Bha an nathair fhathast ann. Ruith e tarsainn an talla agus shreap e suas bhàr gu bàr gus an robh e far an robh an nathair na cadal. "Tiugainn," thuirt e, "tha an t-àm ann thu a bhith air ais nam bhaga. Trobhad." Ach aig an dearbh àm, dh'fhosgail dorsan an talla. Thàinig treud de chloinn bheag a-steach is thòisich iad air ruith mun cuairt. Thàinig a' Bh-uas Rothach, an tidsear, a-steach agus thòisich i air innse dhaibh dè bu chòir dhaibh a dhèanamh. "Ruithibh mun cuairt agus leumaibh cho àrd 's as urrainn dhuibh." Bha a' chlann a' ruith mun cuairt nan rabaidean beaga. Bha iad ag èigheachd ri chèile. Dhùisg am fuaim an nathair. "Na gluais," thuirt Alec ris an nathair, ach thòisich i air gluasad a-null air a' bhàr. "Thig air ais," thuirt Alec, "thig air ais an seo, a bheil thu gam chluinntinn?" Chaidh Alec às a dèidh, is e a' feuchainn ri bhith cho sàmhach 's a b' urrainn dha. An uair sin, sheas leanabh a' coimhead air na bàraichean balla. "Muncaidh!" dh'èigh e. "Tha muncaidh shuas an siud!" Caibideil a còig. Gille annasach. Stad a h-uile leanabh de leumadaich. Thòisich iad uile ag èigheachd, "Muncaidh! Muncaidh!" Ruith a' Bh-uas Rothach a-null chun nam bàraichean balla agus choimhead i suas. "Alec, gu dè air thalamh a tha thu a' dèanamh shuas an sin?" dh'èigh i. "Dè cho fada 's a tha thu air a bhith an sin?" "Chan eil fhios agam," thuirt Alec. Ghreimich e air a' bhàr mullaich. "Chan eil fhios agad. A bheil fhios aig a' Bh-uas Mhoireach gu bheil thu shuas an sin?" "Chan eil." "Thig a-nuas sa bhad." Thàinig Alec a-nuas. Cha robh a' Bh-uas Rothach idir toilichte. "Dè bha thu a' dèanamh shuas an siud co-dhiù?" "A' falach," thuirt e. "A' falach?" "Bho damhan-allaidh," thuirt Ailig. "Tha eagal agam ro dhamhan-allaidh. Chunnaic mi fear agus shreap mi ri na bàraichean airson faighinn air falbh bhuaithe. An uair sin, thàinig sibhse a-steach is bha an t-eagal orm cromadh." "Gille neònach," thuirt a' Bh-uas Rothach, a' crathadh a cinn. "'S e muncaidh a th' ann," dh'èigh aon nighean. "Bèibidh beag a th' ann," thuirt aon ghille. "Chan eil an t-eagal ormsa ro dhamhan-allaidh. Chan eil eagal air duine ach bèibidhean bho dhamhan-allaidh." "Agus ailbhein," thuirt nighean bheag. "Seadh, agus ailbhein." "Stadaibh," thuirt a' Bh-uas Rothach. "Ailig, thalla air ais gu do chlas sa mhionaid. Bidh a' Bh-uas Mhoireach a' coimhead air do shon. Innsidh mi dhi mu na ròlaistean agad aig àm cluich. Siuthad, thalla a-nis." Chaidh Ailig air ais dhan a' chlasrum. Gu fortanach, cha robh duine air mothachadh dhan nathair. Bha i air èaladh air falbh. Ach càit an robh i? Dh'fhaodadh i a bhith an àite sam bith. Thàinig àm cluich. A-muigh air an raon-chluich, dh'inns Iain dha charaidean mun phaidhtean air na bàraichean balla. Pìos air falbh, bha Linda ag innse dha caraidean nach gabhadh e a chreidsinn gun robh nathair air a bhith san sgoil. Cha do dh'èist Ailig ri Linda. Bha fios aigesan gun robh an nathair san sgoil. 'S e an trioblaid a bh' ann nach robh fios aige càite, oir chan robh i na cadal air na bàraichean balla a-nise. Thòisich Ailig agus a charaidean a' coimhead airson na nathrach. Chaidh iad a choimhead far an robh na còtaichean, ach cha do lorg iad i. "Dè nì sinn ma chì sinn i?" dh'fhaighnich Kate, 's i fhèin is a caraidean a' falbh a choimhead air a son air an raon-chluich. "Èigh oirre, can suidh no fuirich." "Dè tha thu a' smaoineachadh gun dèan thu?" dh'fhaighnich Ailig. "Dìreach innse dhomh agus thig mi ga h-iarraidh." Choimhead a' Bh-uas Mhoireach orra uile a-mach air uinneag seòmar nan tidsearan. Bha a' Bh-uas Rothach còmhla rithe. "Tha rudeigin neònach mu Ailig a tha siud," thuirt a' Bh-uas Rothach. "Bha e shuas air mullach nam bàraichean balla san talla an-diugh sa mhadainn." "An robh?" dh'fhaighnich a' Bh-uas Mhoireach. "'S e àite gu math neònach a tha sin airson taigh beag a lorg. Thuirt e rium gun robh feum aige a dhol dhan taigh bheag." "Gille neònach," thuirt iad ri chèile, agus chrath an dithis aca an cinn. Dìreach às dèidh sin, chuala iad èigheachd shìos gu h-ìosal. Caibideil 6. Tha an nathair a' nochdadh mu dheireadh thall. Chaidh neach-faire na sgoile na chabhaig chun an raoin-chluich. Bha mop aige ann an aon làimh, is e a' crathadh bruis mun cuairt a chinn leis an tèile. "Nathair!" dh'èigh an neach-faire. "Tha nathair san oifis agam!" Bha a h-uile duine air bhoil. Bha iad ag èigheachd, "Nathair! Nathair!" Thòisich an fheadhainn bheaga air rànaich agus cuid den fheadhainn mhòra. Bha an neach-faire a' crathadh a mhop agus a bhruis. Ruith tidsearan a-mach, dh'fheuch iad a' chloinn a shocrachadh. "A bheil thu cinnteach gur e nathair a bh' ann?" dh'fhaighnich Maighstir Campbell an ceannard dhan neach-faire. "'S e nathair a bh' ann," thuirt e ri Maighstir Campbell. "Bha i ana-mhòr. 'S e paidhtean a bh' ann. Chunnaic mi tè air an telly a-raoir. 'S urrainn dhaibh muncaidh slàn ithe agus gobhairean cuideachd." Os cionn othail an raoin-chluiche, bha fuaim eile ri chluinntinn. 'S e dùdach a bh' ann. Dù, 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 dù. An toiseach bha dà dhùdach ann, an uair sin trì, an uair sin ceithir, agus an uair sin còig. Bha am poileas air an rathad dhan sgoil. Bha na h-einnseanan smàlaidh a' tighinn cuideachd. Bha Ailig a' faireachdainn lag. Ruith am poileas a-steach dhan sgoil. Thug na smàlairean a-mach na pìoban uisge. Bha sluagh air cruinneachadh air taobh a-muigh feansa na sgoile. Bha iad a' feuchainn ri faicinn dè bha a' tachairt. "'S e teine a th' ann," thuirt cailleach. Chruinnich na tidsearan a' chloinn cruinn còmhla aig ceann shìos pàirc na sgoile. Bha Ailig na sheasamh ri taobh Linda. "Thuirt mi riut gun robh nathair ann," thuirt e. Bha seans gum biodh fios aice gun robh e ag innse na fìrinn, ged a bha a h-uile duine gu bhith gu math feargach ris. Cha tuirt Linda smid. Bha daoine a' ruith timcheall am broinn na sgoile. Choimhead iad anns a h-uile àite airson nathair, ach fad ùine mhòr cha robh sgeul oirre. 'S e poileasman a lorg an nathair aig a' cheann thall. Bha e am falach fo phocannan ann an oisean oifis an neach-faire. Thòisich am poileasman a' gàireachdainn. Thug e an nathair na làmhan. Choisich e a-mach dhan raon-chluiche agus a-null far an robh an ceannard agus an neach-faire. "An ann leibh a tha an nathair?" dh'fhaighnich e. Choimhead an neach-faire air an t-seann phìos pìoba ann an làmhan a' phoileasmain. Bha e coltach ri paidhtean leis na spotan salach buidhe ud, ach cha robh ann ach seann phìos de phìob. Chaidh aodann an neach-faire dearg. Shuath e a cheann maol. Thòisich Maighstir Campbell a' gàireachdainn. Thòisich na tidsearan a' gàireachdainn. Thòisich a h-uile duine a' gàireachdainn. Thionndaidh Linda air Ailig. "Thuirt mise ris a h-uile duine gun robh nathair fìor agad san sgoil." Thionndaidh Linda air Ailig. "Thuirt mise ris a h-uile duine nach robh nathair fìor agad san sgoil," thuirt i. Caibideil 7. Dè thachair aig an deireadh? Dh'fhalbh a h-uile duine is bha an raon-cluiche falamh a-rithist. Chaidh a' chlann a chur ann an loidhnichean a rèir nan clasaichean aca agus chaidh iad air ais a-steach dhan sgoil. Bha iad uile a' bruidhinn ri chèile, ach cha robh duine a' bruidhinn ri Ailig. Cha tàinig a charaidean faisg air. Bha iad den bheachd gun robh e air an car a thoirt asta. Cha robh nathair air a bhith san sgoil idir. Nuair a thill iad dhan chlas, cha robh duine ag iarraidh suidhe ri taobh Ailig. B' e Linda an aon tè a choimhead air. Bha ise ri fanaid air. Ach chan fhaca Ailig i. Bha inntinn air rudeigin eile. Càit air thalamh an robh am paidhtean a-nis? Chuir Ailig seachad am feasgar le smuaintean. Feumaidh gun robh am paidhtean an àiteigin. Shuidh Ailig a' coimhead a-mach air an uinneig. Thug a' Bh-uas Mhoireach sùil air is chrath i a ceann. "A bheil thu ceart gu leòr, Ailig?" dh'fhaighnich i. Leum Ailig. "Dè?" thuirt e. "Dè tha ceàrr ort?" dh'fhaighnich a' Bh-uas Mhoireach. "A bheil an neach-faire air do chur troimh-a-chèile?" Choimhead Ailig oirre gu dùrachdach. Bha i air smuain a chur na cheann. "Sin agad e!" Thug Ailig leum às agus rinn e air an doras. "Càit a bheil thu a' dol?" dh'èigh a' Bh-uas Mhoireach. "Dhan taigh-bheag!" fhreagair Ailig. "Na teirig faisg air na bàraichean-balla ma-thà!" dh'èigh a' Bh-uas Mhoireach ris. Ruith Ailig fad an rathaid gu oifis an neach-faire. Bhuail e air an doras. Cha do fhreagair duine. Phut e an doras agus choimhead e a-steach. "Halò? A bheil duine a-staigh?" Cha do fhreagair duine. Chaidh Ailig a-steach. Bha fàileadh sreang agus stocainnean agus polish anns an rùm. Bha e ann am bùrach. Bha crogain agus dustairean agus bruisean ann. Bha còig cupannan salach air a' bhòrd. Bha Ailig cinnteach gun robh an nathair san rùm ud an àiteigin agus gun robh an neach-faire air a faicinn. Choimhead Ailig fo na crogain agus na dustairean. Choimhead e air na sgeilpichean. Cha robh sgeul air a' phaidhtean. Dh'fhosgail e drathair. Bha am paidhtean an sin na suain-chadail. Thog e an nathair. Ruith e air ais far an robh còtaichean na cloinne crochte, airson an nathair fhalach. Bhiodh iad a' dol dhachaigh ann an 5 mionaidean. Chaidh Ailig air ais dhan a' chlas a' faireachdainn gu math na b' fheàrr. Nuair a choisich e a-steach dhan rùm, thionndaidh iad uile a choimhead air. "Càil nas fheàrr?" dh'fhaighnich a' Bh-uas Mhoireach. "Dìreach sgoinneil," thuirt Ailig le gàire. Shuidh e sìos. "Abair nathair," thuirt Linda ri Ailig. Rinn Ailig drèin agus rinn e air an taigh. Bha e toilichte mar a bha cùisean air obrachadh a-mach. Cha robh duine air a bhith crosta ris. Bha e air an nathair a lorg. 'S e an rud a bu neònaiche buileach nach robh am paidhtean idir aig Ailig, ach bha fios aige far an robh i. Bha e air a cur am bonn baga Linda.